Hên su jŭ khâl Tuin Kuin nta tê dơ oh kon kon sau đah păng. Kem jŭp rup. Kuin. Cho ôi, pa ôi, yo tê hả? Khua lĕ rngôch mâp pa. Ngă chau ham. Khai rŭng nta si nta klep tơ mơ pêng tê. Biết à, ncho hênh may nem mgăp. Yut ndeh may ƀhôp nây. Uinh mâp ueh à. Gih na pah. Hên su jŭ khâl kăn. Kon na tê dơ. Si gle tu ndu kho geh ndeh rup tu, tâm si mpơm lăng si su tê. Hên ncho dơ, ncho ndeh. Nê, mên. Ê, hô à. Lŏ gih na pah mên oh kon. Mên bêt ndeh dơ, nut, nut.